Wẽdx beekwe. Teeçx eente, luuçx u'ykwe zhiçxkwenas, Yuli yaanas, yu'kiç pukate kũhne'k. Txãa yu'a' ewçaine'k skewnusu. Txãawẽ ewkwene'k vyanusu. Uyne'k wẽdx ma'wnaspa. Yuli's wẽdx behnas meh uyui usutene'k, açyu txaçxne'k thegu nẽeyu, txi'çxa wẽdx behyak puywe'wne'k: Ewçxa wẽdxkwe, ma'w yaas? Yu'pe kusuniu kwet tape txãne'çx kusu. Aça' Yuli kaçxna pelkatxã's pandeçx çxidatxã's yu'te akçxene'k, thegn u'pu'. Wẽdxa' Yuli ptuusenxi's wẽse'çxa yeçkan u'jne'k. Yuli sena nxusun nẽeyũune'k. Txãj ptuusenxi's wẽse'mekuta txãja, na'wne'k ũus yahtx: Kitpe kusu txãwã pakweya' u'jwe'n. Kwetuh kiitna txã'wçxa pakweya' takhne'k, napa txãa yuhp uymeene'k. Txã'w pakwen ũste teeçx waka unine'k uy, txiina Yuli sun u'jne'k waka's wẽdx insutun u'pnxitepa. Txaçxne'k skiina u'pu', napa wẽdxa' kasehe'çmeene'k. Yuli na'wçxa pa'yan pitxin sujune'k, txiina na'jĩne'k: Wẽdx beekwe, txãyun kasehmwe, teeçx peykãanxi peeswa' ew yuhsa ji'p i'kweji. Napa wẽdx beekwe yu' kasehe'çmeene'k. Wẽdx beekwesa, masu meen kasehmwe. Peeçx yuu yaapmeeth. Wẽdx beekwesa, teeçx peykãanxi peeswa' ew yuhsa ji'pth. Txãkwe kuçx pa'yakuta, wẽdx beekwe kasehne'k thegya'. Yuli's uyçxa e'semeene'k thegun nẽeyu, napa txãa yu' sena pa'yaçxkwe u'pune'k isameisun. Wẽdx beekwe, muçxawe, txãçxpa nxunxapmeeth. Wẽdx beekwe e'seya' takhne'k, buçkwe uçxan ũ'ne'k. Aça' Yuli sena weçxane'k, txi'çxa waka çxiçxa's yu'te akne'k txãj pukate. Wẽdxa' uçxaçxa çxiçxa's ũ'ne'k. Yuli txiçxin buçkwe manz ũspa akne'k çxiçxa's, aça' wẽdxkwe uçxan uçxan sinxan ũ'ne'k. Ewçxa wẽdxkwe, i'kwe yaas ma'wn? Ũ'kwe Yuli yaas, aça' i'kwe yu' ma'w yaaskwe? Yuli sena peysxihkana na'jĩne'k: Isate, Yulipa yaaskwe? Ũu, ũ'kwepa txã'wẽ yaas, i'kwe na'wẽ. Txãyu nxaja walaçx pujinas yuune'çx bagaçxtepa.